Mishie, utsidiwaze tia mna j'aime wa bleu, upartage, uabonne. Merci. Wa Alhadji, wa baratsu koda senda yo shioni na tsahe mwana, halafu tsendo tsa mdja mwana, halafu tsa mloka humrenge, tsikanda mdjuwe maelezo zaidi, ewa renge mwana ahumfana, parce que ntsumwelewa, nge bizarre bizarre yo shele katsu zisiwa no likoli. Yo kado tsumrema basi, ndja... Umfanya? Ndja mila tamba nguo. Mais attends, kuda mfanya ba ndrongo, juste lo tsumrema basi, ne lezendro, haba humfana. Ndja mila tamba nguo. Mais attends, e baba uka humrema kasuha. Ah, ah. Ndja mika reme mndru mika wa mndru. Ah, d'accord, o kuwa mndru. Ah, uka humfana ne lezendro. Ndja mila tamba nguo. Ah, ye mwana unda humlaza pvontsi, unda humfana ne lezendro. Kuni wena mfana. Hatoka o nkoleni hangu. Ah, d'accord. Ah, ok, haka nkoleni haho. J'espère que kumneka mapesa ya mdzadza hahe, non? Ah, au comme ndjo disamba mnika he. Ko eti nu, eti famille hangu. Ah, d'accord, eti famille hangu dumneka mapesa. Attends, c'est fou quand même. Ah, d'accord, ye uka humfana ne lezendro. Eti lezendro hambia. Ah, bali bani mindjele wakana uto mrema, humrema hindri, humrema mbe, hamba kudi mrema mbe, humrema nkasu, kudi mrema nkasu, ah, humrema hindri, ne lezendro. Awetse wakati komromba. Aibu. Ferme-moi. Ye. Attends, attends. Ndje shiya ndo hamba kumrenda dje? Awetse wakati komromba. Attends, est-ce que mama henge ya mama ikata kote ishiya ya le danzi la Mtuma Mungu la meze shenda? Mais attends, eba no kwa mwana ngono, kawala mwana, kana umwendele? Sina hata mba hindru na jo favoriser ni se. Mais attends, mais... Bon, mdzadze he mwana. Epvale mwana ngena mameka batsi dwa zi date de naissance paka ngame passeport. Elle a 3 ans. Na mwana maha 3, mwana madola ula mndru wafanya ndo kwa mandizo. Mais attends, parce que mimi ndjelewa. Epvale mana, e mana hindrini, opvalo. Nanda bo pvalo mahoyo, pvalo ndrubo, pvalo ndi ntso udjo ukaza wandru wanu ze haja zinu. Eti kerenge udjo hunsa habe shenga mikoko. Ha? Wende hundre, wende usisihana nawe, hano dja urenge kare. Ehe, e mana hindrini utsedo warenga koko hatru walo pvanu. Mimi heli naona, na pvimisa. Mkano djo urenga mndru mdzadze, kano djo urenga moto, mba mararu, karibala nasiha. Walewa. Ah, kuno subutu mndru ngo mfanyaje? Kwa mfanyilo zina. Bala ndo commissariat de police. Eko tayari ni. Hajarenge mwana hu? Ay, ay, ay. Ipvana panga manzuri kenda? Hata mndru mabaya. C'est fou ça.